Em' pinsée. Tout comme l'vieux créchet s'alleumant tous les soirs, au coin de l'quéminée, et bageant de s'lemière les pots de ch'l'égouttoir, l'vieille horloge et l'caïère, mais laichant des coins d'ombe et des indrots tout noirs. Comme l'mèche étalée à l'pointe de l'émouchoir, flambant comme un fu d'palle et leumant l'plache intière, démuchant dins les tros l'arnitoile et l'poussière, em' pinsée, elle aussi, a des momints d'espoir. All' éclaire du ch'min, comme eune tiote leum'rote, s'étindant à l'intour, d'un cloquer jusqu'à l'aute. Tout d'un coup, eune idée a surgi comme l'éclair. J'me cros chiron, flambeau, vite, habile, j'prinds m'plume et j'griffonne deux mots. Em' chervelle all' s'arfreume, quand j'pinsos éblouir, mi-même, je n'vos pus clair. Edmond Dupont, Waziers, 1911.